Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Гуръёс пилиськемын, электроезъёс вужмемын. Сыӵе мугъёссы уноезлэн потэм тылпуослэн. Та дыре пожарнойёс рейдъёсын ветло. Диагностика элькун центрын пациентъёслы аспӧртэм навигатор пуктӥзы. Со висисьёслы юрттэт сётӥсь инфомат. Удмурт кылэз дышетонъя «3D доркыл» нимо кыллюкам поттӥзы Сарапулын. Со грант уксёен дасямын. Шаермылэн историяз таӵеез ӧй вал на. Удмуртиын 100 ар ӵоже ужам художникъёсты адӟытонэ огазеязы. Ар кутсконысен элькунамы 2000-лэсь трос пол тылпуос гомазы, ӵемысь нимаз коркаосын. Мугъёс котьку сямен ог выллем: гуръёс пилиськемын, электроезъёс вужмемын, озьы ик кудӟыса тамак кыскон. Та дыре пожарнойёс нимаз коркаосын улӥсьёс доры рейдъёсын потало. Туннэ Завьял ёросын ужазы. Перед топкой должен быть металлический лист. Пожалуйста. Таяз радэ спасательёс Завьял ёросысь Вуж Казмас гуртын ужало. Быръё сыӵе гуртъёсты, кытын ӵемгес тылпу потылэ. Виктор Саршанов ачиз гур пуктӥсь, аслэсьтыззэ но фундаментысен ик ачиз ӝутӥз. Озьы бере, гур пуктон катъёсты ӟеч тодэ. Мынам вочак учкемын, что татын номыр но ӝуатскыны ӧвӧл кулэ. Оген кемагес выроно. Ну, каждый марымзэ малпаськыса, каждый кирпичез малпаськыса пононо, вандыса пононо, чебер карыса пононо. Али ведь озьы гинэ ӧвӧл тюпляк лэсьтыны. Чебер потэ лым. Дэри ёрослы тылпу кысӥсьёс нимысьтыз саклык висъяло, уго ӵапак татын тросгес тылпуос гомӟыло. Та юртын тылпу потонъя шекъёсты ӧз шараялэ. Кузёлы спасательёс тылпу потон сярысь верась арбери но сётыса кельтӥзы. Таӵе извещательёсты трос нылпиё семьяослы сётъяло. Ар пумозь 50 процентэзлэн соос луозы ни. Уже были такие реальные случаи, когда они срабатывали в ночное время и спасали целые семьи. Таяз радэ рейдын спасательёс бадӟымесь тырмымтэосты ӧз адӟе, озьы ке но, ганяк кариськыны уг луы. Таяз арын 2000-лэсь трос тылпу потон учыръёс вал ни. Кылем арен ӵошатоно ке, со тросгес. Мугъёсыз нош арысь аре одӥг кадесь. Гур эстон куронъёсты тӥян, вуж проводкаос но кудӟем йырын тамак кыскон. И в ряде случаев бывает несоответствие размеров противопожарной разделки дымоходов. Вот именно по этой причине основная часть пожаров происходит. В этом году увеличилось количество пожаров уже на 38, то есть в прошлом году их было поменьше. Али эстӥськон вакыт кутскем бере кышкытлык уката но будэ. Соин спасательёс нуналлы быдэ тылпу потонэз алон вылысь вань ёросъёсын ужало. Борис Петров, Александр Демидов, Василий Хохряков, «Иворъёс». Ватсалом на, 22-тӥ коньывуонэ 19 час котырын Грах ёросысь Мишкино гуртысь медпунктсы ӝуаны кутскиз. Тылпу кысӥсьёс вуку пырон азез тыл пушкын вал ни. Ӝыны час куспын пожарез кысӥзы. Уже кыскемын вал 13 техника, 30 адями. Тылпу потонлэн мугез та дыре тодмо ӧвӧл, пусъём на, пожар дыръя ФАПын нокин ӧй вал. Льготаен сётӥськись эмъюмъёс басьтыны элькун бюджетысь ватсаса 585 миллион манет висъязы. Со сярысь мерлыко вотэсъёсын ивортэ улосвылэн тӧроез Александр Бречалов. Со уксё чакламын диабетэн, астмаен, эпилепсиен курадӟисьёслы, озьы ик инфаркт ортчытэмъёслы, ревматизм, лек пыктосэн висисьёслы кулэ луись препаратъёс висъяны. Озьы ик улосчиосмы куинь яке куать толэзьёслы льгота чотын сётӥськись эмъюмъёслы рецептъёс басьтыны быгатозы. Та дырлы препаратъёсты 66 сюрс адямиос уже кутӥзы ни. Уксё матысь куинь толэзьлы тырмыны кулэ. Александр Бречалов озьы ик пусйиз, кинлэн ке эмъюм басьтонэн шугъяськонъёсыз кылдо ке, тазалыкез утёнъя министерство яке ачиз доры вазиськыны быгато. Диагностика элькун центрын пациентъёслы аспӧртэм навигатор пуктӥзы. Шаерамы таӵеез ӧй вал на. Со нырысетӥез. Висисьёслы юрттэт сётӥсь инфомат — одӥгезлэн страховой компанилэн кузьымез. Пыр-почгес Вероника Ваулина. Диагностика элькун центрын эмъяськисьёс ОМС полисъя эрикрадъёссэс, кулэ луись вань иворъёсты табере капчиен, валамон но ӝог шедьтыны быгато. Сыӵе луонлык сётэ юрттэт сётӥсь инфомат. Та аспӧртэм навигаторез регистратура азе интыязы. Юнме ӧз, уго висисьёслэсь но эмчиослэсь но со дырзэс шыръяны юрттэ. Милям центрамы ветло туж трос калыкъёс, около 1000 человек в день. Регистратураын вань бадӟым чередъёс, сыӵе помощник кулэ. Особенно если информация даётся в медицинских организациях, именно в местах ожидания, это очень важно. Мы этим как раз разъяснением, в том числе, гасим определённый негатив у наших граждан, которые, может быть, не понимают сроки ожидания, может быть, они хотят вот прямо вот сейчас здесь получить ту услугу, которую система не готова им дать прямо здесь и сейчас. Как пройти диспансеризацию? Куда обращаться? Куда обращаться? Со сяна, та пыр ик капчиен тодыны луэ тазалыклэсь индекссэ, тестэз ортчыса, кыӵе врач доры вазиськыны кулэ. Та тӥрлык зэмос энциклопедия выллем. Кылсярысь, онкологиен но сюлэм висёнъёсын курадӟись адямиослы кулэ луись валэктонъёс но кенеш сётоз. Вань иворез адями сьӧраз но басьтыны быгатэ, электрон почтае келяса. Здесь же можно скачать приложение, так называемый виртуальный помощник. И тогда свой страховой представитель у вас будет, что называется, всегда в кармане, да, и вы в любой момент сможете обратиться к нему и получить любую консультацию на интересующий вопрос, связанный с оказанием медицинской помощи. Озьы ик навигатор пыр луэ дунъяны эмъюртъёслэсь ужамзэс, тодыны дунтэк эмъяськыны луонлыкъёсты но. Туннэ нуналлы секыт чер, коронавирус, алян вакытэ таӵе навигатор туж кулэ но интыяз луэ. Та дыре Россиысь сизьым улосъёсын инфоматъёс интыямын, азьпалан йылэтыны чакламын. Вероника Ваулина, Юрий Зелененький, Иворъёс. Кун услугаос порталын минут ӵоже сюрслэсь трос улосчиосмы койык вылэ пӧйшураны куриськонэн пусйиськизы. Тодады вайытом, койыкъёслы пӧйшуран вакыт нырысетӥ шуркынмонысен толсур пумозь кыстӥськоз. Куриськонъёсты кутон 22-тӥ коньывуонэ ялэмын вал. Вераны кулэ, азьвыл куриськонъёсты кутон интыын черод сылыса мынэ вал. Нош онлайн амал калыкен люкаськонлэсь палэ. Азьвыл ивортонъёсъя, асьме тэльёсын пӧйшуран вакытэ 140 пала койыкъёсты быдтыны лэземын. Нош ветеринаръёс тодэ вайыто, доразы пӧйшуръёсты вордӥсьёслы урмонлэсь прививка пуктыны кулэ. Сое арлы одӥг пол лэсьто. Чапак та вакытэ Ижкарын нимысьтыз бригада ӧсэтло. Соос гурт пудолы дунтэк вакцина лэзё. Ветеринаръёслэсь кытын ужамзэс Ижкарлэн сайтысьтыз тодыны луоз. Урмон пӧйшурлы сяна адямилы но кышкытлык кылдытӥсь висён. Туэ элькунамы соин черлан 20 учыръёс пусъемын. Вуоно арняысен уноезлэн школаын дышетскисьёслэн сӥзьыл каникулъёссы кутско. Пандемиен валче соос кузьгес луозы. Соин ик тросаз дышетсконниосын шутэтскон вакытэ лагерьёс ужалозы. Усьтӥськоз со Дэбес ёросысь Сюрногурт школаын но. Одӥгез отряд газетсылэсь выль номерзэ дасям бордын тыршоз. Сыӵе бадӟым проект, нимыз солэн «Сюрногуртская смола». И вань на солэн приложение «Смолинка». Нылпиослы сыӵе тематической газет потто. Со газет милям чебер потэ, но школалэн историяз кыле. Со газетъёс люкамын ни тросэз, тодматскыны луоз азьло аръёсы, мар гожъязы нылпиос отчы. Удмурт кылэз дышетонъя «3D доркыл» нимо кыллюкам поттӥзы Сарапулын. Лулчеберетъя электрон центрын ужасьёс сое грант уксёен дасязы. Маин со тунсыко но кинлы чакламын, Светлана Добрякова вералоз. Давайте мы с вами сначала поздороваемся по-удмуртски. Ӟечбур. Молодцы. Чылкак ӟуч нылпиос удмурт кылын мед ӟечбуръяськозы шуыса мар кулэ? Телефонысь Play Market-э пыртоно доркыл ватсэтэз. Вераны кулэ, со дунтэк. Собере телефонэз карточка вылысь QR-код вылэ пуктӥськом но, чузъяське удмурт кыл. Слова запоминаются. Вы видели всё это в процессе, ребятам очень нравится. Я тоже русскоязычная, но слов достаточно много запомнила. Ӟечбуресь, гажаса ӧтиськом, девочка ныл, мальчик пи, кошка кочыш, лошадь вал. В общем, ну, много слов уже я запомнила. Таӵе тунсыко «3D доркыл» удмурт кыллюкам кылдытӥзы Сарапулысь лулчеберетъя электрон центрын ужасьёс. Йӧскалык политикая элькун министерстволэн грантъёсъя вожвылъяськоназ пыриськыса, 100 сюрс манет утӥзы. Солы 250 таӵе кыллюкамъёс дасязы. Авторез Юлия Седова. Изначально проект продумывался для дошкольников и младших школьников. Но вот у нас с сентября уже активная работа проходит именно по реализации и внедрению данного продукта в общественность, в школы города и республики. И мы приходим к мнению, что данное пособие, этот интерактивный продукт, его можно использовать не только с той категорией, с которой мы ранее запланировали работать, но и со всеми жителями нашего города и республики. Карточкаос вылысь кылъёсты чузъяськытэ Раиса Трофимова. Со ик мылокыдо басьтӥськиз кылъёсты люканэ но. Со ведь шудон сямен кадь, соин можно дышетыны, луэ дышетыны удмурт кылэз. Ведь али пиналъёс ведь телефон вылын будо. Соос шудон сямен дышетозы удмурт кылэз. Ну, пыртэмын 80 кыл, туртӥмы пыртыны самой сыӵе кулэлыкъёссэ, кулэоссэ кылъёсты. Нош со будосъёс, пӧйшуръёс, сиён-юон, семьялэн ёзчиосыз, озьы ик лыдпусъёс, буёлъёс пыртэмын на. Пиналъёслэн мылкыд эмоциоссы пӧртэм, но адӟиське соослы туж тунсыко шуыса. Звезда. Кизили. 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 3D кыллюкамен тунсыкъяськисьёс Сарапул палэнын но вань. Сое Пичи Пурга, Сюмси но мукет ёросъёсын вуизы ини. Электронын соосты кузьмаса лэзё. Тани тазэ но пакетэз ми сьӧры, Ижкаре, дасяло. Вот этот пакет с 15 наборами удмуртского словаря с дополненной реальностью мы передаём в дар и надеемся на сотрудничество с гимназией Кузебая Герда города Ижевска. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, Иворъёс. Нош Ува ёрос лыдӟет юртын удмурт кылэз дышетонъя но азинтонъя ӵектосэз грантъёсын конкурсэ келяны малпало гинэ ай. Но ӵектос отын вазенгес ужа ни, со анай кылъя но литературая огазеям урокъёс. Интегрированный урокъёсы, кытын тодматӥсько пиналъёсты удмурт писательёсын, поэтъёсын, гожъяськисьёсын. И отын ик удмурт кыл. Соослэсь произведениысьтызы кыӵе ке но кылъёсты шедьтыса, соосын милям мед хоть кыӵе ке но, ӧжытак ке но тодозы удмурт кылэз шуыса. Ува ёросын удмурт кылэз валась но вераськись пиналъёс трос ӧвӧл, сюлмаськонзэс верало татысь ӧнерчиос. Та ужзылэн пайдалыкез шӧдӥськиз ни, тросэз пиналъёс удмурт литератураез лыдӟиськонниосысь гуртазы куто. Озьы ик урокъёс улсын пиналъёс кыллюкамъёсын но ужаны дышетско. Та малпам ужзэс грант утыса паськытатыны, эшшо но тунсыкогес карыны чаклало. Шаермылэн историяз таӵеез ӧй вал на. Удмуртиын 100 ар ӵоже ужам тужгес усто художникъёсты бадӟым адӟытонэ огазеязы. Ижкарын «Цвет Удмуртии» нимо выставка усьтӥськиз. Суредаськисьёслэсь ужъёссэс учкем сяна, уноезлэсь куараоссэс кылӥз Анастасия Пушкина. Суредась Расиф Батыршин холст вылэ инкуазез но натюрмортэз пуктэ, но таиз портрет тужгес но дуноез ужез. Со сярысь кибашлы «Цвет Удмуртии» возьматонлы дасям видеоын вера. Ну, поскольку это мама, моя мама, да, у меня было давно желание сделать вот портрет. «Цвет Удмуртии» элькунмылэн 100 ар тырмонэзлы сӥзем бадӟым арт-ӵектос. Видеокаталог сяна, проект радын суредасьёслэн ужъёсынызы адӟытон усьтӥськиз, но книга-каталог потӥз. Озьы Удмуртиын даур ӵоже тыршем художникъёсты нырысьсэ одӥг азе люканы луиз. Одӥг нимын кык смысл понэмын. Цвет со цвет буёл кадь, нош цвет асьме, конечно, суредасьёсы, кудзы кельтӥзы пытьы, мон озьы шуысал, историен, быдэс Удмуртиялэн историез, история. Элькунысьтымы суредасьёслы сӥзем проектэз мытӥз вал суредась, культрегер Энвиль Касимов. Но со гужем улонысь кошкиз. Соин ик малпанзэ сӥлы карыса ӵош ужась юлтошъёсыз азинтӥзы. Было решено, что мы не будем делать какую-то стандартную Википедию, где можно посмотреть про всех художников, когда женился, где родился и прочее, прочее, а именно показать всё искусство Удмуртии через призму одной работы. 80 пала художникъёс табере огазьын. Татын ик Менсадык Гариповлэн удмурт легендаосъя суредъёсыз, Сергей Орловлэн этнофутуризмез, устоосыз портретистъёс, пуэн вӧлӥськисьёс. Таиз нош сӥземын Ижкар заводын лэсьтэм нырысетӥ пыӵаллы. Суредэз кортлэсь дуриськись лэсьтэм. Али быдэстэмъёсыз пӧлын пандемилы сӥзем ужъёс но, нылпиослэн виртуальной инсталляциоссы. Кин сюриз та выставкае, та выставка данъяськымон луиз. Малы ке шуоно, татын вань егитъёс но, о ведь, вань мӧйы художникъёс. Туж трос асьмелэн художникъёсмы. Жалясько, со вераськом, что тросэз ум тодӥське, кинэ ке но вунэтӥм, кинэ ке но тодыны ӧм вуттэ на. Тани туннэ али художниклэсь вераськемзэ но кылыса, мон солэсь шумпотэмзэ шӧдӥсько, кылӥсько, куке со шуэ мон Ёлкинэн, Белыхен, Виноградовен ӵош нырысетӥзэ выставляться кариськисько шуса. «Цвет Удмуртии» — со суредасьёс, соослэн даур ӵоже шаермы шоры учкемзы, улонмес возьматэмзы. Котькудӥныз данъяськыны кулэ, вералляз проектэз малпась Энвиль Касимов. Уж зэмзэ но мур пуштросо пӧрмиз. Выставкаен Ижкарын сӥзьыл ӵоже тодматскыны луоз. Нош лыктыны быгатӥсьтэмъёс адӟытонэн но видеоужъёсын Инстаграм пыр тодматскыны али ик быгато ини. Анастасия Пушкина, Юрий Зелененький, Иворъёс. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.